Das Fest vom Brot ohne Heb is komm. Jesus hat gesagt, für de Peter und für de Johann sollte alles präpariere. Wie das Nachtsesse fertig war, hat Jesus sich an de Tisch gehockt mit de 12 Apostel und sagt: Ich wollt zu gern das Osterfest mit euch esse, eb ich mein Leide mitmache. Aber ich sage euch, dass ich nie mehr das Nachtsesse esse, bis ich das richtige Nachtsesse esse, wo im Gottesreich is. Jesus hat's Brot geholt, hat Gott gedankt und hat's geteelt und hat's zwischen de 12 Apostel verteelt und sagt: Das is mein Körper, macht das für mich zu erinnere. Nom Nachtsesse hat Jesus de Kelch geholt mit Wein und sagt: Das is die neie Allianz, wo gemacht werd zwischen Herrgott und sein Leit. Das is verbindt mit mein Blut, verschutt werd weche euch. Guckt mal, is hie mit mich am Tisch de, wo mich abgewe tut. De Sohn vom Mann sterbt, wie Gott es schon gericht hat, und ei von dem, wo das fertig bringt. Da haben die Apostel unnich sich gefragt, wer sowas möcht fertig bringe.